Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Yenianga. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tutuluka nwango ku Mbanza Kongo. Tala shushu nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu vava, Kimvuka Kieto Kikongo Talk Show, na YouTube tuna mwamu, na mwamu mpe Facebook tuna mwamu. Kansi o fulu tuvwandilanga, tubokelelanga kio vo vana nsanda. Dina vo unu kia lumingu, ngizidi diaka mpasi vo twiza twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga Kikongo kikilu i ndinga ntoma mwenanga kiese, yatoma vova, yatoma mokena. I dina vo kwa yeno awonsono luta kutulanda momu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno, ngemba Mfumu yakala yeno, ye lumingu tuyantikidi lwakala lwambote kwa yeno awonsono ye makanda meno mawonsono. I dina vo tubokasiana, bokela ngudi, bokela se, bokela nkaka, bokela mwana, bokela ntekolo, lwiza twavwanda mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, i dina vo i Kikongo i ndinga eto. Ngizidi diaka o lumbu kia unu mpasi vo twiza diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi uzeye ovo, vava Kimvuka Kieto, vava nsi a nsanda, kikalanga mono mosi ko, tukalanga kaka ye nzenza, okwiza kutukingulanga, tumoka yani. Dina vo unu mpe nginina ye nzenza ame wa kafu kafu, nzenza ampwena ngina yani, kansi omono kilenda kunsunzula ko, yani mosi osinga kudisunzula kwa ndonga onso ita kutulanda, mpasi vo bazaya nani ngina yani, vava mbel'ame mokena yani, tunina yani mu nsinga, mpasi vo twasobana e ngindu, mpasi vo twakayana e ngindu muna ndinga zeto za Kikongo, muna kutusongela diaka o mama nkaka yeto ka tuzaidi ko, omono kizeye ko, yeno mpe luta kutulanda, ke luzaidi ko. Ovava, i vava tumokenenanga. I dina vo kwa yeno awonso, Nkongo miawonsono mia Kongo dia Ntotela, wakala Nkongo wa Angola, Nkongo wa Congo RDC, Nkongo wa Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, yeno awonsono ilubokele, lwiza lwatulanda, lukayananga mpe e salu kieto tuvanganga, mpasi vo twanata e ndinga eto a Kikongo yenda o kuntwala, twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina e ndinga eto. I dina vo ngina kaka vava, yavana o mvovo kwa papa, mpasi yani mosi kadisunzula lwawa e nkumbu ani, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku papa, udisunzula, mvovo kwa nge wina. Kiambote, ntondele beni mu kumpana e ntangu yayi, kadi nkwa luzolo kaka, ye vo nkwa luzolo kaka, azayanga vo awa tusidi yau ka inuni nuni ko, mi kimbuta. Mbote twavananga e ndinga wakana. Tomeza kana muna budia luyalu, muna nkumbu ya Francisco Tunga Alberto. Kansi tukumbu amenanga muna menga ma mwana Nkongo i Tunga Makanda. Mvwilu muna kanda dia Kinianga Nzinga, evo Nianga Mbengi, ngutuki mwana ngana ne tekolo kuna kanda dia Na Mpemba Vunda, dia Vunda, Sala Vunda, mamonsono Vunda. Ye mvwi kuna kanda dia nkaka mpe dia Vunda. Ngutukidi kuna zunga kiaki kwa wau vo zunga kia Ndamba. Kansi muna nsi a nkulu, e Ndamba kunima ikwizila zunga kia ngani, kia Wandu, kia Makosi a Nsanda. E kuna mpe kwamoneka kala mbuta mosi ona wasisa e masivi va nza, wautukidi muna zunga kina, i mbuta muntu Kindulu. Sia vo e mama wonsono kilendi mo swekwa ko. Nginanga kuna lumbu yasiswa, yovo twasiswa, kwa mbuta zawa enda kwau, bonso aki mbuta muntu Mavwila Makama Ntambu, aki mbuta muntu Mike António, aki mbuta muntu ayingi amene fwa, yovo avundidi kwau. Yo enanga e moyo, na aki mbuta muntu Ndombele Vundu, aki mbuta muntu Faitoma, eni tuzivwidi vwa Lemba, aki mbuta muntu José Mata Mata. Ankaka meso mavwidi vwa fwa, ankaka bokata tena madiaga ko. Savo, e vava tutamwene mbebe ya sake eyeto, na luzolo lwene luvenge lwatuwendinga, e moto awidi ngwe mbuta, kadi kavena muntu vova diambu ko, avo kwa silwa dio ko. I savo, lwatoma kivula moto vova e unu, e unu, moto awidingi kwa mbuta zeto. Tondele ingeta. Ingeta, tutondele, tufiaukidi muna toma kudisunzula. Nanga mpe nkangu awonsono uta kutulanda, batomene landa, bawidi e mpila udisunzulwidi, i dina vo tuvutwidi kikilu e funda dia matondo muna kututambula e mbokelo eto mpasi wiza mokena yo mono mwana ku Madia Masamba, wamokena yami mwa mu ndinga ya Kikongo, mfiaukidi kikilu, mvutwidi matondo mayingi wau. Twakota mu ntu a diambu ditunete vava vo, e diambu tuvovela unu, ngikakani a Kongo, yau yoyo muna Kimputulukezo bavovele vo União Tradicional Kongo, ngikakani a kinkulu kia Kongo, ku Ngola. Mambu mama tuvovela o unu kiaki, i dina vo, Papa Tunga utusasila e ngikakani a Kongo. Weyi, vo lenda kutusasila o mpasi o wantu batoma zaya nki i nsasa a nkutakani a yeto a Kongo. Vovo kwa nge wina. E vangi ndenda yantikila mu vova vo, vava tuwanga vo, ngikakani ya Kongo, evo ngikani ya kinkulu kia Kongo, vava Nzambi twakalanga, e nza kayakala ko me, kansi tuyali Nzambi kakikadila, bosi kavanga zulu ye nza. Me mu mwanda twakadila. E vava kavenge nza, muna atu antete kakatula muna ntoto, una kafule mwanda, i ngeye ye mono Nkongo. Vava vata dimosi tuyantikila vena Ndele. Ina vo Ndele divovilwanga vo, fulu kakadiatanga nzenza ko, a Kongo kaka diatanga. Kava diatanga mpe akwa mavangu mambi ko. Akwa mavangu mambote kaka. Ena kala ye tsadilu zambi, bonso pandu, bonso kindoki. Ena wenda kuna vididi mvimba kumoneka ko. E Ndele yayi imonekene muna zunga tatu, zunga kia Zombo, zunga kia Ndamba, ye zunga kia Mbwenga. E yape zunga ena ye mbanza zau, ye mavata mau, Kwilu Mfuta, Kikama Ntambu, Tsoso, ye kuna yana Mbwengazi, vo Mbwenga. Evena kati-kati vavena lwa lumbu lwa Ndele. Vava e wantu katunganga zinzo ko. E wantu atete, Mfumu Mandala, ye kaka nkumba ngudi, Eva. E nkumba ngudi Eva, Eva kakumba muntu ko. Songela, songela, vava Nzambi kavenge muntu, yani vo, e nge wange kase, mwene e kiwai kia Mfumu Mandala, yani vo, nkwenu mfwene. Imbaka kabake e lubanzi lwa tata Mandala, ndevula nkulu Mandala, vene nke e nkumbu vo, e nge ikala nkumba ngudi. Wawa yendanga muna veta, kadi salu kia veta azingilanga, ele tungi vata dia ntete, dibokilwanga vo Mbanza a Kongo. E ma mambu mutoma lambula, se makala masonama, matangwa, mu ndinga za mpila mpila. Ni tulolo kibeni kadi vo, e bikovola diaka mutatamina kadi binanga. Edi adi dituku dia muntu, awo mpangi zeto kuna nsi za Mputu. E kio zunga nana veneke nkumbu Eden. Kuna nsi zau kakina ko ko, kakwau ko mpe kwatuke muntu atete. Mpe yeto atu atete, ku zulu takala muna mwanda. Tufulile muna ntoto a Ndele. No wamonanga ke, atu muma, mu ke watuka. Wose katwazeye ko, keti keuza ku Mputu keti kweyi. Neto mvimba, muna ntoto Nzambi mu katubaka. Ale, fudile mpepe, e mbuta zeto avangamene, i kaka Mandela. Mandala. Mandala, kuna yanda vo Mandela. Savo i zunga kiaki i nzo yayi lumonanga. E ya nzo, e UNESCO mu kabake fwani-fwani. Kia wantu atete vete banza. Vo ndendele toma semba, lukambi, ena vo kitomene vo lwaka ko, lukembe diaka. Ingeta mama Masamba, ndakwaku. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna toma kutusasila mama matadidi kinkulu kieto, mama matadidi yeto a Kongo. Wau, kwa yeto a Kongo. Vo tuvovele vo una tumwenene vo kinkulu kia Kongo kia ku Ngola. Wau, vo tuvovele kaka vo kinkulu kia Kongo, kia yeto ku Ngola. Bakongo bana bena vo ku Congo RDC, ku Congo Brazzaville, ku Gabão, oyau diaka, ku Kongo dieto kwani kaka dia ku Ngola kubatuka vo weyi? Olenda osasila e nkangu uta kutulanda. Akongo, konso kuna muntu unanga ye nkumbu Nkongo. Tuka ku zo tsi tenge, kansi kwa tula de yo tsi yikwanga vo República Centro-Africana, Akongo. Kuna Zambia, Akongo. Kuna Guiné Equatorial, Akongo. Kuna Nduala, evo Douala, Cameroun, Akongo. Mu wazunga kia nsala, eki yikwanga wa kwenu vo África Sahariana, zunga kia nsala, Akongo tunanga lutila tsi 28. Konda kwa tanga te muna nza. Minkangu miawonso mina mu nza, akulu awau muna Kongo mwatuka. Ye vata dia tete dia mwangane muna eyani ndele, lumbu, kiana, pfinda, nate wau, kina tukala vo elala tulala zilenda monika, tulenda ko lwaka, ikwenda tala. E vata dia tikina vaike muna Kongo, ezi muna nzanza wa Mbanza Kongo. Kansi tu, Nzambi wafididingi, kayendelingi muna luzolo lwau ko. E Nkongo vwidi ngikani za ngwizani ye Nzambi, vava mavangu mapumbuluka makilu wakila ko, zatoma fieta kana beni. Kasungula, e antu pe ateta kangala mu nza. Avanga nlungu, miomio miayenda, atu ayendanga kuna nsi ya Vinda, evo yabokilwanga India, ye kuna nsi ya Amanikwa, evo Amerika, ana awonso na ateta yenda muna, kandi o mbuta muntu iyikwanga Christophe Colombo, ka Kongo avita ko. A tete africano ankaka landa, bonso atu ena awaki kwanga vo wantu, evo bantu, kansi tu, ka Kongo ko, kadi kavovanga Kikongo ko. Mu diambu e kati kwa Nkongo, e Nkongo vwidi sinsu yole. Muna Nkongo, nkumbu a nkoko. E ndio Nzadi a Mwanza. Bosi muna Nkongo, nsi ya ntoto. Muna Nkongo, ndinga ye nkumbu ya wantu. Kansi tu makanda utuma mengi tunanga. Do, owena amonekene kuna yanda tuka mu zunga yetu ya tsi Angola. Nanga akwenu kuna ni ku Wambu, kuna ni ku meme kwandi ku Bangu, tsi zawonso ni zozo, nate nkutu kuna Afrika ya Yanda, ye kuna ndambu za Tanganyika, evo Afrika de l'Est, Tanzania, tsina tsi zawonso, no? Akulu awau awonso mu Kongo avaika. Kavena muntu wayenda ku tsi ya nkaka kona kavaika mu Kongo ko. Mena tusonika, se twatula ye manaka. Muna teza kia mvula antu amwangana muna nza, akatuka muna zunga yo yakala. Ye Mbanza Kongo, e mbuta muntu ayenda dio solele dio vata, nkumbu tuvilakene fioti, e wo mongo, yani wakala Nkongo, watuka kuna ndimba wa zunga bokilanga kia Madimba. Bosi atombokanga, ele mone wo mongo, e Nzambi wakembe vava lutunga e vata dia ntete. I dina dibokilwanga vo Mbanza Kongo, i tuku dia tusansu, i tuku dia wutuka ye leloka, i ngiendelo za muntu, ye mwangana kwa muntu muna nza. Mbanza Kongo, vata dia ntete dia tungama va nza. E pe yani Mbanza Kongo, na toma tala, e Nzambi kazietisa yo nto 12. Konso nto 12, konso nto yakala ye nsasa ya bundu. Mabundu mo tukwanga masambila Nzambi, mawutuka muna Mbanza Kongo, e mo masina. Mabundu 12, nto 12, makanda 12 ma wantu. Ena tutadidi muna nkanda minanga vo miankulu, owena bakakwa kasakane wau mu sonika mienanga, ye vova nkutu vo, e kati kwa awo wana bokilwanga vo ana Isayele, i makanda 12 ma Kongo matukidi, kadi Nzambi wavova vo izolele, isolele. E wau wa kwambakidile mambu akina vo mwivi nkwa ngolo, ale wasonekene Israel. E mama, elo kiaki kinkulu kietu, ena tutatamana kia ulunda, katusonekene kio, katuvovele kio ko. Kansi muna vovela kio diatete tutavava Nkongo kakivisa. Kavwandila vwena vwandu kiani. Wavovelenge ambuta vo konso muntu kavwandila muna mataku mandi. Nge tete Nkongo. Bosi osadisa mio nkangu mia nza. Sia vo e kiaki isina katulendi fwa ye ndinga Kikongo ko. Kansi bika twasisa yo bonso fwa kwa tekelo ye ana, ye tumvulu, ye tukaki-kaki. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, Papa Tunga. Tutatoma yangalala muna moko kiaki, moko kia mfunu kikilu kina, na zaya lusansu lweto lwa yeto Akongo. Kadi yeto Akongo tufwete zibula kikilu meso, mpasi vo twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina mambu matadidi ma yeto Akongo. Tutondele kikilu muna toma kutusasila. E kiuvu kiankaka kina vo, weyi yeto Akongo tufwete vanga mpasi vo twavutula kikilu e kinkulu kieto va fulu? Kadi vo tutomene tala, una ovovele vo yeno ambuta, tufwete kutusasila o mambu mana luzayidi ma yeto Akongo, mpasi vo kadi o unu kiaki vo yeno ke luna diaka ko, yeto mpe twabaka, twabaka o mambu mamana yeno lutulongele, mpasi vo yeto mpe twavana kwa wana, i una kaka tukala kwendela. Wau, o yeto Akongo, e diambu monanga vo, o yeto Akongo ke tutoma nwaninanga kinkulu kieto. E ndinga eto ke tutoma yo tulanga vana fulu ko, mpasi vo ke ifwe ko. Weyi tufwete vanga mpasi vo muna nwanina e kinkulu kieto kia yeto Akongo? Mvovo kwa nge wina, papa. Vava yamokenanga ye mbuta za wantu bonso aki mbuta muntu Pedro Vida, tata Sediangani Mbimbi, aki mbuta muntu Alongi, aki tata Pedro Manuel Timóteo, aki tata José Kumenga, aki tata Mavwila Makama Ntambo, aki tata Ndo Nicolau Masaki, edi diambu avovanga. E va nza kavena ndinga za, ka bazaya ndinga yankaka ko, e mwana vo utukidi muna vumu kia ngudi, ki ndinga yatete akazilanga, yadidilanga, i Kikongo. E mwana mpe, evo si kayatika vwanda, e yavula, ayatikilanga kuna tata, tata. E tata inanga muna Kikongo. E wa yetunga, e diambu diantete tuvava zaya, mei mainanga ma Nkongo. Tunanga mau yeto Akongo, e nkangu miankaka mia nza nanga mau ko, kansi tumo matuka muna ngeye Nkongo, manata mayenda sobaziana. E diadi divita. Ye sasa diaka ya zaya vo, e wantu kamoningi ko, ndenda kubakila nona yole. E vava una mona Francisco Alberto. Me kizeye ko Francisco watete nani kakala. Mwivi, ndoki, Alberto watete nani kakala. Kansi tutunga nze ovo, e tunga i vanga, e tunga i ludika, e tunga i vatumuna, e tunga mutuka nge zola, ye konso diambu ditungwanga. Konso nkumbu a Nkongo ivwidi sasa. Ena tala nkumbu bonso Masamba. E Masamba. E Masamba. Ina toma tala muna Masamba. Ki mambu matalu mena mo? Ki diambu ditasisa dia talu? E tete vo kunanga ye kasuwa, vo kunanga ye lau ko, kunanga ye moyo wa samba kwa Nzambi ko. Ye sambanga ntangu zazonsono. Se wakala va nza, bonso e lunga evo mpepe uzunganga. E Masamba izingila muna sambu. Ina zingila muna sambu. Si wakala ye ngwizani ya mbote ye Nzambi. Si wakala ye ngwizani ya mbote ya kwenda muna vata. Avo zeye samba. Ena muna mutale watala muna nkumbu a Mpanzu. E Mpanzu, e Nzambi muna kanda dia akulu a Kongo, i umosi Nzambi kavana e umbangu, o e mbangu zawonso atunga nzo zimunika za masivi muna Ngipiti, mambu ma mpila mpila avanga ye nlungu miasaukila nsi zankaka, ena wenda do wayuvula kete enanga muna kanda dia Kinlungu, donc, i aki Mpanzu o. Donc, ena we Nsaku, i mfumu a ntoto. Nana mindele nsonika kuna mwenene visita ya tete vo, sapie, sapie. Ka sapie, sapie ko, Nsaku a Nsaku. Donc, ena wavo Nzinga, wazinga e Kongo ye mbamba, e ndioyo ivewe e lendo kia yala, ye tuma mabundu. E nkumbu kibeni muna kati kwa nkumbu muna, e tuku, ye luwutuku, ye lelo lwa Nkongo. E mena masidi tete malandanga, e wau, e matoko ye ndumba, ye wana, kasunguna kumena takutukila muna nsi za nkaka. E mama kazeye mo ko, oyeto tufwete lomba. Wavonga nge Nkongo, muntu wakele muna mwanda, e Nzambi kulumune va nza fulidi, ntoto fulidi, yeto tufwete vutuka diaka, twalonga ko wana muna ndinga ntete adidila, yo tudilanga, evo yo tugiavulilanga. Ye e nzo a malongi matete ma ndinga ya muntu, i yeno kia ngudi. Kwa konso muntu wayema e mayene ma ngudi a Nkongo, e ndinga Kikongo kalenda yo vova. E ndinga Kikongo kalenda yo vova. Kwa mulongo kayo yenanga muna nsi za nkaka. Mono kuti alombele kala, nkwa nsi mosi wa Amerika wandombele. Keti ulenda kututambula mu Ngola, bonso. Mavimpi maku ngwa nkazi Ndo Andele da Silva, mavimpi tutondele. Ewe, tulenda tatamena. Ndolo kwaku. Ingeta. Nsi Amerika venge ndomba keti tulenda kulufidisa alongi asi Amerika, eza lulonge Kikongo. Mama Ngwa Masamba. Wayeno akimandona lusidi vo twatonda nzenza eza tulonge e Kiamerika, kadi e Kikongo, mu longwa kinangwa muna nsi za nkaka, muna nzo za nkanda za tunda, muna kamba ya malongi abokilanga vo universidade. Mu longwa kinanga e Kikongo. Iwa muntu katuka kuna nsi ya ndandalanda, eza kalonge ana yeto Kikongo. Kadi kala da kuniko. Ambuta Sato loloka kuna yena. Kadi yeto Akongo, kia malu kala kifwanga. Alo? Hai, mama. Alo. Ngwa Masamba, mukungu ngina. Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba, mavimpi mpe kuna kwa nkuluntu Ntunga. Tutondele, mavimpi maku mpe ngwa nkazi. Oyeto mpe tukaisi. Aku ngwa mbe? Vingila, vingila fioti, vingila. Vova kwaku, vova kwaku. Ingeta, nsang'ame. Alo? Alo, vova, ngina kukuwa. Ingeta, ngina kukuwa, vova. Mavimpi maku, mavimpi mpe kuna kwa nkuluntu Ntunga. Kiuvu kiaki. Muna vova, muna kundanda mbe. Ingeta. Tuna kulanda muna wetu awonsono. Ingeta, muna vova e ziku, kiese kia yingi ngina kiau muna kuwa nkuluntu una keta vovela, muna disongele kuvo muna lusansu lweto. E tima dia mansi dio akutunanga yakala va fulu vana ndambu a ku mpati, yatoma kala kikilu, yatoma baka kikilu lusansu lwa luna kikilu lwa yeto Akongo, kikilu mu kiese ngina kiau. Kansi wau, e mambu mena vo, kuvo yeto Akongo, e mambu mayingi maiza vilulwa kwa mindele. Kadi tusidi wau, twavila fioti twina. Oyeto kutunanga, tulenda kala kuvo e findambu a Kikongo tuna fiau, kansi tandu kiaki, ndonga ya wana kikilu bena Akongo beta vilakana e Kikongo yo lusansu lweto. Kansi muna landa nkuluntu ngita kwa mina muna vo lusansu kikilu tomino za kikilu yeto Akongo. Wau, e kiuvu kia mika ntete kiau kati. Wa mama onso ta vova aweyi kati, oyeto mindele bivanga ko oyeto kutusoneka, kansi muna landa muna lusansu lweto ta kutu opesa wau mu kiaki. Tuna vova kuvo mambu masikila kikilu ma yeto Akongo, tuna sakala kuvo, o Nkongo aka wilu kikilu vo, o lusansu lwandi, ofwete kala kuvo, una kikilu yo kimuntu kikilu muna kati kaya. Wa nkuluntu, aweyi mambu mawonso masonama kala muna nkanda vo muna vova kwani mpila yayi kati? Muna kuwa kikilu mu kiese kikilu ngina, kansi nanga vutu zuyudi mpe diako nkanda mpasi twatanganga mu diaka, nanga malesa kala kuvo masidi muna ntu, mpe tuta vana mpe kwa wana e inja nengana. Kadi oyeto Kongo tusidi wa mambu mayingi mundele kaiza vilula. Muna vova kavo enkumbu ya Zaire. E Zaire, enkumbu yoyo yasalaka Zaire kansi muna landa ziku nanga nkunu soze enkumbu ya Zaire akwe yatuka. Ikiuvu kia menkele kia ontonde. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Andre. Tata Tunga seka vutula e kiuvu kiaku. Utulanda mwa musinga eto, tata Tunga seka vutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwange wina tata Tunga. E diambu imvovelenge kala musake, oyeto Nkongo Nzambi watubakila e tezo mu mambu matatu. E Nkongo ndinga, e Kongo nsi, e Nkongo muntu. E Nkongo, e Kongo nzadi, e Kongo nsi. Kansi, au, lolo lusansu lwawonso lwakutukamangala savo, e nani, e mbuta muntu na mbwa, Diogo Cão. Ena kayiza, yuvu dikete dionza dikumani, emena mawonso ma luvunu. Oya wantu e ngindu ayiza zau, zamona, yevo solola, kanda dia wantu diavila kuna nsi a Kana. Bokilwa o lumbu kia unu vo Israel. Vava bule nzo a Nzambi ya Jerusalem, muna mvu 70 ya tandu kieto, muna nani mangutukilwa Yesu. Wadi ni kanda vila, kazaya ndambu dayenda ko. E imvava kwiza vavi, amwene dio kanda, alweki ku, vava mwene yuvu de atu atele vo, yayi, e ndio nzadi, Kongo, awa mwene e mbuta muntu na mbwa, evo Diogo Cão. Mwene vo, e ya wantu twa mwene. E ndio nkoko, i nzadi ya Kongo. Nzadi ya Kongo. Meme kutu ndio mbuta wavaikidi kuna simu, wavene nkumbu Zaire. E yani dia ndio mbuta diaka do, kakala kipumbulu. Kadi, e mbuta za Kongo akikadila. Muna ine tsika ya didingi. E yetu katufweni i nkumbu a Zaire ko, i nkumbu a Zaire ko, ne yeto nzadi. E nzadi, kutu nzadi ya mwanza. E ya nza, e ntoto wawonsono kavangi Nzambi, e ndio i nzadi watete wavitidi. Muna mwayendelanga mbuta zeto, vava yenda tunga Ngipiti, Tumpa, yevo ka Tumpa nsi yavokilanga unu vo Etiopia, e ndio nzadi yayela tombo dingi, nzadi ya mwanza, ka Zaire ko. E mena mawonso ne Putulu nkandi kakala i nsoki, mama mosi ma nsoki, mena kamwene nge vo na tunamika mo, awantu kwa yele vo si twamwesa mpasi. Me watwa visa o. E diantete mona dina mvovela kala muna nkumbu ya ngwa masamba. Ena tutatamene samba. Kadi kiwidi kanda dia Asingola ko. Vava yetu twakala muna vita. Muna mvu a 1961. Kanda dia wantu asambilanga mpasi vo Nzambi katuvana e tieto ya bake kimpwanza, inge Nkongo kaka. E mo makanda mawonso luzeye kikwatanga nkumbu ko. Kazaya o nkutu ko ka yeto, Putulu nkandi tanwene yantu bake kimpwanza. E kio tanwene ni ka kiantete ko. E mu mpate twalombele kimpwanza, yevo muna mvu a 1921, i mbuta muntu nani Kimbangu, Simoni Kimbangu. Yepe yani bika watete kaude, aki kazi, aki mbuta muntu Tulanta Mbuta, yevo Tulanta Mbuta, aki mbuta muntu Nanza wa Mbakala, Mbiana Ngunga, anwana yo muna mvu a 1911 na te 18. E mama kimpwanza nge kaka zeye mo, kansi na te ye wau, nga e yo na, e dio bonso yetu tanami kwa zindu dia nzima. Nunzaka kavua zairense, Zaire atubangila mpasi. Kinga utumbi kwa au zinanga. E dina mbo twavutuka diaka samba. Twavutuka dia samba una unangi kuma ngwa masamba. E Nzambi wakakutuwa. Awe tuvwanisile lusansu lweto. Awe tuvwanisile kinkulu kieto. Awe tuvwanisile e ngiendelo zeto. Kadi zau izatunga e nza, e zulu, izatunga e nza, vava Nzambi katukatudi muna nitu ya kimwanda. Kansi kazani katuna ye diambu kumuna kutuka kweto lelo ka kunanga ikumba zaye nau. Dosa vuse zindu kwani atukusa zindu dia nzima. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna vana e mvutu nanga mbuta ndwandele konso vana kena olende e mvutu zani, nanga obakidi otomene yangalala mpe muna mvutu mvene. I dina vo tuna kaka vava mwa mu moko kieto ko, ngikakani a Kongo, ya ngikakani a kinkulu kia Kongo oku Ngola. Mambu tutavovela vava, i dina vo, una uvovelenge vo, yeto a Kongo tusongesenanga e kinkulu kieto mu mambu matatu, vena nkumbu, ntoto, ye diambu dimosi diaka kutuvovelenge, kansi di mvidi dio wau, kansi wauwo kikilu, wau nkumbu, yeto a Kongo, muna nkumbu kwani kaka kwa zibudi kwa kunwa ko, kansi muna nkumbu, ntoto ye ndinga, wauwo, kansi kwa zibudi kwaku kutu nwa ko, muna nkumbu kwani kaka, vo ba muntu kwani kaka obakidi e buku diaku, oyantikidi kala otanga kaka, mwene Maria Masamba, obakisi kwani kala vo ndioyo mwana Nkongo. Wau kwa yeto a Kongo, kwa yeto ngudi za unu ye mase ma unu, katuzolele diaka vana wana nkumbu za yeto a Kongo. E nkumbu zozo nkumbu za mbi. E nkumbu za mbote ko, ke zina za mbote ko, e nkumbu za kindoki zozo. Wau, nkia longi ofete kutuvana, yo vana yo. E diambu tuvova vo. Konso tala muntu. Ya, alo? Alo. Ya, alo. Kiambote kieno, Mbuta Tunga, ovo nkuluntu Tunga, yo Nengwa Masamba. Ingeta, tutondele. Mono kisidi e kiuvu ko ekuma Mbuta Tunga, o mambu kena vovanga mu nzila kikilu kena. Kansi koma kaka nzolele kwiza kudikoma o mu moko. E diambu kaka yadi kwiza kudila ovo gwandile nsonso, dina vo dia ndinga eto ekuma o yeto nkangu a Kongo tunavililanga. Kizeye ko ovo ina toma wakakana. Ingeta, tutatoma ku. E diambu o yeto vana tunavililanga ndinga eto. Feti vovanga ndinga eto, twayambula e ndinga za kinzenza, ekuma o yeto twa Kongo, ndinga eto Kikongo. Edi dia nzole diaka Mbuta Tunga mpe vovele dio kala, nkumbu zeto. Neze una Mbuta Tunga kavovele vo o Francisco antete kanzeko, o Alberto mpe dia ntete kanzeko, kansi Tunga tuzeye dina disongele. Tufwete baka e fu kia vana o mwana kwe nkumbu ya diambu dino zaidi e nsasa weyi disongele. Ya nzolele mpe diaka kwiza sasila o nkangu a Kongo, diambu diambote mpe diaka Mbuta Tunga kavovele, dia Mpanzu yo Nzinga yo Nsaku, e diadi diambu diadi tuvovelanga vo makuku matatu malamba e Kongo. I dilomba mpe kwa kweto vo tuvanga ngolo, twasadila nkangu eto a Kongo. E diambu dia ndinga ye nkumbu zeto ke tulendi dio ko yambula. Kuma e diadi didisa dinwani twanga. Ekuma o yeto twavila. Vo tuvidisa kaka e ndinga eto, tuvidisa e nkumbu zeto, yeto nkangu tuvidi. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu Mbuta Mayingi muna kwiza koma diaka e diambu vana ntandu a mambu mama tutamokena kaka vava, diambote kikilu, tutondele. Muna mpova zaku, i una kadi nkele vovanga vo kwa Papa Tunga. Nkia longi fwete vana kwa yeto ngudi za unu kiaki, yo mase ma unu kiaki, tuzolele kaka vana wana nkumbu za mindele. E diambu dia ntete. Uzodiko. Alo? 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 Diambu dia ntete difwene kwa muntu. Papa Tunga, vingila ntete, twamokena ntete yo muntu utabokela. Alo? Alo? Ingeta, tutakuwa. Nsinga ke una kikilu wambote ko, mpangi utakutubokela. Bokela diaka mpasi vo twatoma mokena yaku, e nsinga uzengele. Vova kwa nge una Papa Tunga. Diambu dilutidi, kuna kwa konso muntu unanga ye ana, konso Nkongo unanga ye ana, yevo muna nzo kala lwau levo lwatatu. Kana nkutu e nkazaku nzenza, yevo ye ana nzenza zazinga au. Ndakambingi. Alo? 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 Ingeta. Alo, tutakuwa. Kiambote kiaku. Kiambote kia kieno yeno awonso, ngiangalele. Mama Maria Nkenge otuka kumpana e nimero yoyo. Ngina nukulanda muna programa kansi bosi kaka yatule e nimero eno mu telefone yame. E nkumbu ame mono, Ntimu Nsende. I mwisi Mbanza Kongo, ngiangalele muna landa o wa salu nutasala. Ingeta. O ku Suíça ngina, o ku Suíça ngina. Ingeta. Wau, vo lumene programa singa kumbokela, parce que mono mpe e centro yazibwidi kuna Mbanza Kongo, mu diambu dia longoka yo soneka e gramática ya Kikongo. Kachele émission ke miamene ko. Eyi, katwamene ko, twakinu ntete ye ntangwa kansi se tukwenda nkutu ku mfokolelo. Oui, kansi ole natule nani, video ya numone. Kalunga. Ole nakukuma muna programme. Vo zolele mokena yeto, vo tumene, bokela diaka momu nsinga obokele mpasi vo twatoma kubika e lumbu, wiza wamokena yo mono. Ke diambu. Sia bokela. Ingeta vo tufokwele utubokela. Tezo dia kwa minute. Tezo dia kwa minute isidi? Wola imosi tumokenanga. Ke diambu ko, sia bokela. Sia bokela. Ingeta, ovava vo tumene kaka, nanga minutu 20 ma minutu masala, vo tumanisi utubokela kaka. Ke diambu ko, sia nubokela. Ingeta, tufiaukidi kikilu. Ingeta. Ingeta tata Tunga, mvovo kwa nge diaka wina. Ususumune zaivu. Nki diambu tukele mokenanga, kuma kia? Tukele vovela mambu matadidi vo e nkumbu zeto, ngudi za unu yo mase ma unu ke bezolanga diaka vana wana nkumbu zeto za yeto Akongo ko. Za kuma kaka zawonso, ngiantikila te kuna mfokolelo, nkumbu za mindele kutu kaka. Bon, ambuta zeto, muna lusansu lwatusila, diambu dimosi diatukamba vo, e konda kwa kizaya i lufwa lwa ntete. E diambu diankaka, ku kizeye ko lufwa lwa ntete, e dilende dia kuna nima vo, nkwa e ndioka kizeye ko, ka nswaswani ko ye nkwa yindu ye nkwa nkonga. E nkwa nkonga kalenda kizaya vo kina ye mvwatu ko. Kansi vo nkwa yindu ka kizayanga ko. E kia kisidi va fulu tunanga yeto Akongo. Mu diodio ka lusadisu ko kwa Nkongo mu konda zaya kana nkumbu ya vata diaku, mavata menanga mau, muna ndambu ya vata diaku, nkumbu ya kanda diaku, kise kiaku, kinkayi kiaku, zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo. Makanda 12, mana Nzambi kavanga mavita va nza, mwatuka makanda mawonsono. Kadi lusadisu ko. Ena ka luzeye ko, lutusoneke ndinga yeto kuna masonekeno mangikana kikulu kia Kongo. Tuna ye nkanda misisidi mbuta zozo, na aki tata Emmanuel Kunzika, aki tata Ndombele Tadi, aki tata José Kumenda, ndongo ya aki tata Manuel da Costa, asonekene ngana ye nona, mambu mamengi masonamene, ka twanemene tuko kadi kukonda kwa ndenda. Kansi utu e lusansu tuna lwau. Kambote ko mu zinganga wakonda zaya mambu matatu ema. Kwa konso muntu kambanga mo kwa ana, ye wantu ena ma muna nzo. Nki vata watukila, nki ndinga luvovanga, nki ndambu ya ntoto yina Nzambi kasesa kwa akulu aku. Vata, ndinga, ye ntoto. E yayi ina ikondolo kwa nge muntu, kitukidi kwaku se muntu kaka. Savo, e diadi, ana ka tuzolele ko, diena sile ngolo, evo e zunga kieto kia Afrika baka kio. Kadi mavata meto nkutu ka tuzeye mo ko. Diena mu vondela, muna nsoki wawonsono. Ye edi diankaka ngina sisa vo, ndinga bonso Kingala, Swahili. Ye ndinga zankaka nkaka, zibokelwanga ma créole, bonso Kikongo kia mono kituba. Donc, e ndinga yavita va nza, e Nzambi kavangila muntu, i Kikongo. Bosi tutula e ndinga za makanda mankaka, zina vaika zau muna ndele. E dia diambu, nwana tufwete dio nwanina. Nwana tufwete dio nwanina, kansi nge muntu fwete yantika kadi nge tuzeye sasa. Ena vilakana, dituninanga ye telu ya talu, utubokele. Se twakudikila mina ka tulendi vova mu fintangu-ntangu ko. E mama ko konso muntu wana tata kazaka fwete mo zaya. E kansi twana atumulilanga muna tata, tata. Kadi si e sikola, e vunzwa nkanda ya konso ndinga, mayena ngudi. Kwa konso ndinga wayima mayena ma ngudi a Nkongo, e Kikongo ka muna kio mpasi ko mu vova kio. Mbuta za wantu bonso aki tata Ki-Zerbo, aki tata Anta Diop, aki tata Georges Balandier, aki mbuta muntu Jan Vansina, aki mbuta muntu Raphaël, aki mbuta muntu ayingi. Asoneka, asoneka mu kuma kia Akongo. Kansi utu, e moze inge unanga kuna nto. Kuna nto ya nani, bonso wavovele kwandi UNESCO vo, e zunga kia Afrika nani kia nsala yanda, muna Mbanza Kongo, i lufulu, evo i nkata ya lusansu lwa nza. Ka luvunu ko. Ka luvunu ko. E mama, ena ka tutanini mo ko. Au masonekanga bonso aki tata Elikia M'Bokolo, Ki-Zerbo, Georges Balandier, ayingi, ayingi kaka. Aki tata Théophile Obenga. Au alongokele muna minkanda miasoneka diaka mpangi ko e mindele. Kansi mo mena kuna vata diaku, ma kunto. Bonso mamena vovi ya lumbu, mbuta muntu Kalala Omotunde. Nanga kalenda kala nsi zunga kia nani kia koko Kongo dia Kati, me kuna Kongo dia nani, dia Luba. Ena ntangu ya mambuta vavo, e lusansu, yevo nganga za zayi, enanga muna mavata meto, kafwana neke ku mbuta muntu Albert Einstein. Ye mama toma sansu la leke, mono leke ame, melo ntengeye. Ena tutomene mu tala, e ya nza, e wakina vo, e ya mbuta dia tuvitila, vova diambu dimosi ko, ena vila vutuka vena mpambu. E mpambu Mbanza Kongo. E nto, yani lufulu lwa nza lwawonsono lwa nsala ndimba. E mava madimba, e madimba ma kuna simu RDC nduku, e madimba yeto tuna mau. E madimba, ngeye mono tuvwidi mo. E ndimba, dimba, Kongo na kuna dimba ko, kuvonda ko. E ndimba muntu ukange mbongo ya mbote. E ndimba kulendi tomboka mongo ko, meme ku mbizi zo zina vo za mfunu, mpakasa, nzamba, mu ndimba ntete toma dilanga, bosi kwenda tomboka. Lusansu lwawonso lwa nza kwa ngeye kwa mono lunanga. I wa mamambu katutoma mo longanga, yi visikisa kwa ana ko. Yambula ana azaya nika yuvula mu konso kavama. E ngw'eto, sikamene, lukolele, awe mavimpi. E nsangu luwidi. E vata dinanga mavimpi. E ya lumbu we kaka. E kuna sita tuke we. Muna zunga ya nkaka. Kadi kavena muntu ko lenda vova bonso tuwanga, ankaka tuvova, mono ku ndimba yigikila ko. Ankaka mena ndinga ya Putulu nkanso, kansi ku ndimba. Ena luwaka kuna mavata mena kuna Warne, Menga, Mavinga, Kahama, donc au mpe Kongo kwau. Ena wenda una manengo sio mwene nkoko sauka kunsi. Donc, ena sauka kaka nkoko vilane. Mwana nkazi aola mfumu Ne Kongo, wa ntinu ntete a Kongo avaikidi mo, ayenda vava ntoto miau, kadi katatamina kala ka vena vena ngudi a nkazi ko. E sinsu ayenda kiau, wa ntete na kalota e kongolo nwini muna nzadi, muna nkoko keti Tshikapa keti kinkoko, yani vo, munu wambwene kongolo, ndweke. Lina kikilwanga vo dio Lunda. Ntoto a ngani, e mfumu au Kongolo. Diwilanga Kongolo. Wa nkaka katamona diaka, na kamona, katamona diaka ntoto ko, se nzadi kaka wa nani, mbu a kalunga, yani mpe monoke wakina e zulu dibwidi, ndweke. Dituwilanga vo Bazulu, i ma sul-africano. Sabu mama wonsono, e tukwa, eto tusansu twawonso tukwanga tusonekene. E mankaka, a ludi yawonsono kwa mbuta zeto atukamba. Konso izolele tanga lusansu lwasoneka diaka mbuta mosi nanga nsi Allemagne, Leo Frobenius, se kamona vo e mambu mazeye Akongo, ye lusansu lunakalanga lwau, ngalemi e akweno atuvane ntangu. E tutalonga, e tsi nga mpila nkaka ina. Me au mu kingolo abakila mo, yo wantu akele ngangu anetene, mpovele kala anata mu zunga ya mpila mpila. E tsi dika inanga mavimpi ko. E wau kiatavava vutuka diaka ko yeto. Nanga vo kwa yeno lunanga mu tsi zozo lwawidi kala vo, e mbuta muntu Macron wavovele diambu dimosi ko. Au kasidi diaka ye lendo kia yala ko. Kina baka muna 1884, vava vanga e kutakani ya Berlin, kasidi diau diaka ko. Wata mingi nzambi enanga zau. Atumani saita wonso twafwa, bosi ayiza wana ntoto a nkatu. Kansi na tuvutuka muna kinkulu kieto, e diadi Nzambi kakwavana lutangu ko. Tukutulonga kunga wasamba. Muna ndiona nkete masamba, tutatamene samba. E Nzambi eyeto, directement katuwanga. E Nzambi ze kutuwa. E kimpwanza kia Ngola twalomba to, kibakamene. Kanele vo kiatekama. Ena tulomba diaka, sikila kwandi kisikila. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, tutondele muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele vava kikilu, ngiangalele, mayingi kikilu ndongokele mu lumbu kia unu, mayingi mpe kiazayidingi mo ko, unu kiaki ndongokele mo, mvutwidi kikilu e funda dia matondo, e ntangu eto ifokokele kwandi, yavana o mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola e moko kieto ye vana e mbote kwa wantu batulende ye makanda maku, mpasi vo twafokola kweto, e mvovo kwa nge wine tata Ntunga. Diambu dia nsuka tulenda vova, eto tu akwa nsambu, kadi na tulweke mu yayi lumbu. Kansi Nzambi se kaluta yangalala, ya akulu eto ayenda, avo e yayi ndinga ka isadila kaka kwa yeto ko, kansi e ana ya atekelo, ye tumvulu, alenda yo vova, pe twakuna e kimuntu kieto muna ntoto mieto mia sisa akulu. Te bidi kia mvu. Eto tulenda vo muna ndinga mindele vo, milhares de anos mia mvu, e nge Nkongo se una ye ya ndinga. E zankaka ndinga za mazono, zina za kinkulu zavila, ne latin, zavwa vila. E wau ngeye mono mu nkanu tunanga. Ntondele kibeni. Ingeta, ingeta, tufiaukidi, mvutwidi kikilu funda dia matondo kwa ngeye Papa Ntunga, utambuludi o kwiza mokena yo mono mwana aku ye nkangu awonsono utulende, i dina vo tufiaukidi kikilu, mfiaukidi mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wampana e fulu kiaki mpasi vo ngiza mokenenanga mwamu ndinga ya Kikongo, ye ndonga awonsono ikutulandanga, mfiaukidi kwayingi, e Mfumu Nzambi kakala okuntwala mama mawonsono tuvanganga, ye tuvanga mwamu lumingu lwalu tuyantikidi. Vo Nzambi kutuvana diaka lendo, kutuvana diaka e ngolo yo vimpi wanunga, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, twiza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo, una ntoma zolanga o vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga ame, ndinga kikilu ntoma zolanga o vovela, imonekanga vo nga se idumbelele kansi e Kikongo diata ntoma kio diatanga, e ndinga kikilu ntoma zolanga o toma mokenena, i dina vo yeno wana ndumba, wana matoko, ngudi ye mase, lulongoka e ndinga Kikongo, lulonganga mpe wana, o yeno luzayidi o vova ke lumonengi nsoni ko, lutoma vovanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, ndinga ambote, ndinga mazulu, i ndinga kikilu Nzambi kiongole, i ndinga Nzambi kavangile nza. Mono kiazayanga wo ko, wa unu kikilu ntomene baka diaka kikilu e ngolo za toma kwiza sadila kikilu e salu mwamu ndinga eto ya Kikongo, i dina vo tufokwele kweto, vo Nzambi ozola wo, bosi tukwiza diaka. Kansi o tata Ntunga, unu lumbu kia ntete kamokene yo mono kansi ke lumbu kia nsuka ko. Kwiza diaka kesinga kwiza, keza kutudika diaka madia mambote, unu kikilu ntomene dia, ntomene yukuta, madia ma mfunu kikilu ntomene dia mu lumbu kia unu, moko kia mbote kikilu kikele, i dina vo, yoyo, bosi tukwiza diaka muna lumingu luta kwiza. Yoyo. Ekietu kietu, yangani, yangani. Kawau ko, iwau. Bongele meso, mwene. Isi buli matu, uwidi, ikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe, eyala kulu biza tala kwenwe. Ekulu mimbi kansi Kongo dia Ntungwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia Mfwa.